Doyechina'on ikke xaa'ooch heechi qeejji beet doyee kexina'o Afriki showeena'och qaawetoommi daqqoona boono dane qayo gettehe. Amoomon baree diccit aageti showeena'och beddaaha ishi doyechina'on qeejji dojji beet doyee kexina'o aalleete getteemmo gaatoona boono doyee iiqqoona ariyoona barit doyechina'o qephoona dego boono daneemmoch tuniim shuunee yawo beemon qihena'o malleteete. No showee Itophiyeech noottemmona ebi doyee kexina'ochi kiinotiimmona Itege Menen, Tegbaari Id, Genneeseenna Jeneraal Waangeetiyoommi doyee kexina'ochi shigo tookki tiihe. Ebi wodde gooreena'on haddiit qemi doyee kiino Addis Ababina areegita mixoch baach doyo ichebe yagicha. Ebiyoche andi gooro shaddebe waata Kafi guudoche ebiyeno halla Bishaw Wolde Yohaannis guttinne daqqe doyee kexoocha batti batti kaallich qecheete. Ebino woddeena'o ebi woommi doyee kexina'o ibaariyoona, ikonomina, poletikoona deewo hakkiim daacheena'on shalligoona imiri beeteete. Ebi Kafi guudoch Boongi katamoch Bishaw Wolde Yohaannis gawaatoona guttinne daqqoocha kotteet qemi doyee kexo timoocha ame daqqooch bi beeto gaata ittoshich qiyon shakkiyoch xaa'oot shaagoona no qannayit programoon giddeemonoone. Guudoch andi gooree doyee icho kotoona shiichi shigo tookki tiibeetoona aroochi doyee kechi showee maacina maach barbare ogoge xaa'eena'och gaace immi beet yiiteena'on bechit doyee kexina'oche aaf ceeggoona shatti andina wotta Bishaw Wolde Yohaannis guttinne daqqoo geta ceeggebeet doyee kexo ikkone. Hin doyee kexo and ebiyoche 2017 maaree natooch batti batti kaallich 50 doyechina'o aroochi qeyi boono doyeemmoch shuunoon kottite. Ebi doyo andiroona kitaamitoch kotteeto bi tunoche tiitoona halla ebi doya dojjiyo amo shaahiye immon qoodiyesh kuxina'ona'ne yago geddetonoone, boono itto dabbimmone. Qeyi doyee kexo bi kotoona ooge emiro nooch waayete wotta nooch gaawe iddilon no bi deewito getone. Doyes gaawe wuxeetono shuuno mootuni beete. And wotta shemmere hini waree ame irtalona beetesabochi amo kexoch shuuno beete, aroocham hini irto alla, qanniton maamone, irto allon cikkire no tamaari shemmere ba wuxeetono deemo boono tunitoch aylon gaawe iddilone. Ila hini beeti moyo mulla gaawetone. Barit moyo mo aalle. Gin ook no beetoyena gaawetone. Maaddina araddina barbare doyee shaahoniche beeto. Shaahiyoch maaddino tina gaata aradda daakeeti doyeche. Aaf no beetoyi bari beeto. Ebina bariye hinich mule mule gaawetone, shemmoocho gaawetone. Laayibreriyo 24 saato qechone hini gaachon. No qaawit maxaafo aro beqqodooch arooche gaachon. And beeti hin no kottet doyoona gaawetone. Shiichi ikkinne nato tunittinoona ikkikke moyina'o shappit moyo beetoommon gaawe moyo beete. Adaari doyee kexo qechiyoona wogicha taachi beetocha imirit gaawe doyon daamma beeton gaawe iche beet moyina'o budde moyina'o nooch taatet moyina'one. Gaawe doyono doya beeto, laayibrerichi gaawe, xumoono shemmehon, aradoono shemmehon, ino beet booto balla gaawetone bulla. Doyee shuunon kottatonoone biichilla adaari tamaare kexoya ana ikke 50 busheeno echa and shuuno kottatonoone gabetone. Batte batte ibbittino beeto ana and busho doyi noono halla nihittinoomon boono katinni beeto, halla beeti doyee kechi wulleena'o, supervaayizero baree halla ciinnimmi goreena'o waa indoona dabbi beeteete. And ta iinna beet moyo gabetene, busho illa boono shuuno shuune beete moyone tawaan beeto. Qemi doyo gette biit nabo bushisheeno ikke xaa'o kice badde hamaano gogoona boono doyoon areddo doyibe xumoono kashee gooroch gaawuchi shemmebe echeebe ikkutteree gaawe daacho boono deeweemmochi gaba qecheetone getone. Ebichi bi gaaco meetone. Illa maachi beemmona maayochi doyecho shallige amoone ta maayeemmo, amoone ta ucheemmo, ame gooroche ta kachiyeemmo i beeti meeti shalligeeno wodde doyechino iiqqo beeta. Eboommi moyino gubbi boono geechi beqqodooch and gaawe daqqo beeti doyechina'ona geton. Aara kinne kimoocha gaawe daacho deewit doyechina'on Kafi guudee doyee aabo phiro kichi'i phiro imenane. Ando hin 50eeno bat qepha boono kechito. Ebi 50eeno la, 50eeno daggochi andi taatoona doyi beetino 47eeno. Gutteeno biiyee naboona kechi ammitinone. Ikko batti batti waataano echetone. Ebichan kicoona 47 doyechinone doyi beeto. Ebi 47 doyechino gaawe daacho deeweemminoone getena gabena, gaminoona shuunen beeto. Qepheeti gaawe dojjechino, phiro daammi'i phiron gaawe daacho deewiti dojjechinone andi boonoshin dojji beetino. Aroyee maach boonoshichi qaaweemmi boono maayeemmon, Kafi guudee inde qeejoona, Kafi uumiyee diidaaroona gogoona mashaamoona. Boono maayeemmon, boono ucheemmon gooroona shakkiyoona, guuphoona boono shemmeemmo shemmee kuxo qannayoona, korjexon xumee 4 saato bedda boono shemmeemmi malloon qannayoona. Eboshoommi malleenolla maach beet doyechinoch woddi daniyaaneno. Ebich malloon boono gaacheemmoch no guudo ebi gaawe malloon ebi deebito. Doyee kexo showee daqqoona, doyee daachee toommooch shaggit dihoon hakkeet wottoona, tachoch bi geddi beet qiicceena'on aafecho tuneebe hammeemmoch tunoon bekki beet malleteena'oye timeena'o beeteete. Ebichee noo 2016 maaree natti 12nne kimee doyechina'ochi showee tiqoona waraafee daqqoona kobareeti daachoo ikkoone. Ebichi timoochoo tuneba and kotteet qemi doyee kexoona yeshet noo yibbaatet na'o dabbimmone boono itoom. Biin bari beetoo illa noo maaddoo araddoo doyoon tutorial gaawcha ichehe wotta xumoonoo amoonoo libraryich waa shemmooch kexoo tunegaata arto akkee araddoo tunegaatana takke kexi asheena'ochi caanoo beemmo akke noo wotta hiniich qannitoon maa'i shemmo baache getoon ebich shemmooch noo gaawee michu bootone hiniich noomo. Indee gaacoo amoone mona, noo gooroon gaawcha noo gaacheemmooch, noo mullee gooroon doyee toommooch, tuniyaana noo shuuneemmo tunihe. Illa hini beeto taayitoomona daakke doona ne bari beeto. Dojjechinoo gaawuchi amoon boon dojji beeto. Doyechoo beete, bare bare dojjechoo ne ariyaan moon danein. Ne ariyaa beetoon bare doyechoo immeyin. Gaawe doyechinoo bee qoodooch, boonoo shwaanin yibbaata shaddiyaana. Danehin ne ariyoo danehin. Doyaa beeto maaddoo doyoon, araddoo doyoon. Xumoonoo shemmooch. Ebina qemi doyee kexoo getoona ebina woddi baroona oohinoo. Ingidi noo doyaa beeto maaddaba doya noo doyegaata, aradda doyaachon. Xumoon yeboomi noo shemmemmi booto nooch qanito aalle. And hiniich noo shemmemmi booto geddaachon. Ikke qalloo shemma beeton librarycho giyaa shemma beeton. Ebina hiloona baroona oohi. De bushan gaawe daachoona natinatoo daneheete. And remedialnoo tuneba and university joinoo tunoona gaawe daachoo hin natoon waate 2016ch. 2015choo eboommonoo ta gaaweto waate. Ita eboommone illa beeto giishecho baree doyee kexoocheena noo ciinnimmona goomiyaa noo immona hiniich waa bee daachoona natinatoona gaabeto bushoo university gii beete indoona wotta hin adaari and icheet malloona boono kotitooyee gub. Bare bare doyechina'o beeteete, boonoshina, boonoshwan ikkikke daachoon laqquye hoone ibeet mooyon. Ebichoo wotta noo inde shuunoo noo waane inde shuunoo qaabihe getooche. Doyechina'o boono beeti kimee kitaami toocheena daachoo deewaakkeet. Hini boono waat indee naboo deshi beech 400 deeweesho hiniich gaawee degoo giyaa 500, 550 deewee beet gaboona bi tuneet qoodooch. And boonoshin gaawuchi bushiittinoo beet qoodooch illa qemqamona dabbaanoo beet. Boono and katemoo bi tuneet qoodooch boonoshin barbare kaattoo daammeemmo mooyoo halliyaachemmooch. Internet oo gabinoona beetone, internet oo gaachee beetone. Internet wotta bi miixi beeti ga'oo beet qoodooch gallaameemmooch boonoshin gaacheemmooch ebi shalligoon imma beetone illa. Gaawe daachoo weemmone beet gaboonoo ana. Shuriyoon dabboona, eboommonoo dojjechina'ona doyechina'o daggooch beet yeshoo amoon shaahiye noo itooch, boono ito beetam. Doyechina'ona dojjechina'o daggooch beet danoo oogchi gaawetone, hayiloona biresi beeto, indeena nihoonommo noo ciinnab to, noo echane boono ciinni beeto, noo irittimmo noo echeheete, noo getta noo getaana nooch tachi beeteete. Dojjechina'ona doyechina'o daggoo bee shuuraaroo gaawetone, tuneba ani ikkikke doyechina'o shatoona tuneba, ebi boono and hini boono waammommo, boono doyaan hin ta'oon boono doyaan qoodooch, shatti bee bushiisheena'o beeteete, dojjechina'o noo ciinnammona, echa boote beetina'o, noo echa beetina'o beeteete, shatti beetina'o beeteete, gaawetone. Noo danaa beet qaccoo beete, noo danaa beet qaccoo. Indewum boono sholla, itto mulliya boon boono waa noo dabbi boono chee beeto. Noo qaabet moono noo deggeete. Woddinal boono gacci beeto doyechoo, dojjechoona, indee nihoochoona boono yeshe beeto. Echi boon dojji beeto. Bushiishoon degga beeto. Indaa nihoommonoo ciina beeto. Itana bushoo batti boono waammona giishecho shato beeto ana. Giishecho ibittino beeto ana. And gin doyi boono hammimmona gibboonoo gaachoonoo doyiteete. Bara wotta dojjechina'onoo halla nihoochommon, indeechommon ciini hinnoo beete. Boonosh maggem doye beegaata, boonosh maggem bare bare doyee baqqeena'o beegaata katinni echoonoo tuneba, katinni digeenoona. And ta ciinaa beet mooyoo gaawe shuunoone, and ta ciinaa beeto gaawe mooyoone and beeto. Dabbi beete. Boono shuriyoonoo illa bare bare dubbiyooche boono waat qoodooch, boono shuriyoo toommooch noo ciine xaamoona mooyo aallon. Giishecho ibittinoone and wotta qajji beete, and wotta doyi beete gaawuchun. Kexoo biya fariche beeto. Daachoo wedde kaalloo waa beeto noo doyee kexooch. And boonoshich baattuniyaanooch. Halla kaamoona doyi beet noo doyechinoochoo noo shuunaa beet shuunoo beeton. Shiitinoona tookkaa gabinoona ihaate toonone. Awudde uuche kaalloon moodeele phiroo imme moononiya no gabaa shuunaa beshshuunoo beeton. Aroocho ibaariyo gedditi maacce no beetino. Gijjee deego imooch qaaro giitino beeteete. Qiico keme immitino beeteete. Aanno bo gaawe daachoono deebeeto ebi heerechon gaawuchaa shuunaa no qoodooch. Ando ishini qeyi doyi beet doyechin ocho ebe besho shuunamma. Boono shiphiro meeti kaallo imme moonone. Dooyaa dojjee shuunon gabnoona shuunemmoono. Maaddo areddo deegee shuuno shuunin ibeto. Korjee xooxuma woddo bedda boono gaacheemmoch. Koongi gaacheete, koongi gaachaache beeton bulla sheeqooni echa beeton. Amooch boono waati inde gabo bi duube aacheemmoch. Halla koonegi qemqemona shemme beet. Xumo waa heerecha beeton. Hinna beet. Doyee kexina'ochi ubbe maacina maachi hinno doyaa dojjoochi mashaamito tuno quyee. Ebine ishiyoona hin koteet dallaawe shuuno beet daqqoon echeto noone. Beet kuphoona taat bedemooshina'o boono biirito dabbimmi noonane. Illa batti batti qeyi doyee kexon shaahanone mulee mooyee ceennitone mulee mooyee machachayitooche getone waano geeto indom batti batti shaahibe moo'amoona aallone qeyi booto maayo, mexaafena'o astamaaro mulee mooyee ceennito gaawetone getone. Shappi beeto wonta gettetoommo koriceerto baache, baree no woddi iriti beet mooyo aallone. Mulle moo and gaawe anoonane, no gaawuchi ceechiteete and koricoon no qaawa beeto. Woddo beete echito batti batti doye noonna bi jammareet qoodooch woddi ceennite geti fakkaach gin beeba gaawatone. Bullatate me mooyo wodde mootatoone. Shappit moo maxaafoono immi beeteete. No qeyaa beeti kexo, no maacha beeti kexo, bullatato ceenone. Shappiti korico nooch aallone. Giishachon shappiteno imo geene maxaafo 9noona, 10noonaachi shappo baachan beeto. Baree korice shappo aalle. Boonoshin dabboona hee hoona boono iriton ciino boonoshi qaabe. Boono irito, boonoshin beegaato indoona iriton katinni biisho. Tamaree kexoono tokki baate biisho qaabe. Shuuriyee daabbo beegaatoona aroono dabbi'i halla gaawuchi bi taate mummo tuniyo boonoshi waane qaabe. Boono daachoono ciino boonoshi qaabe. Boono doyee daacho. Baree ciinnimmi kuxina'o dabbi'i ebi bushina'o andiree boono na'o, na'ootoon tuna qoodooch. Ebi booyo wotta no gaamiche mummooch gubbich bi gaacim qoodooch. Ebi doyee ariyechina'o, doyee shuunooch beetina'o, dubbiyoocho tuna baazoono beetina'o, ebich beet supervisorna'o, wullena'o, ubba ebi shuunon dabbi'i ebi bushina'o hinnaton. Boonoshi haatoon hiniicha gaawuchi gaachiye busheena'on daabboona gaawuchi busheena'on gaawe mooyooch boonoshi shakkiyooch qaawihe ibeet mooyon ta beshiyeem. Shappe mooyino no kaat kaate dech dechena tachi bee hamooch qemi qemona echa beeton amone hana shappito amone yaa ittoshi irte mooyi beeton shiicha heerechoono gedda bee qoodooch, lamaacina maachina beet mooyo gaawetone kitaamitee macco, taato deggi beet mooyo gabno bi tunet qoodooch and giishecho irito tuune beeto besh beshee bekke beet biiyo beet. Wobee biiyo beete gophi biiyo. Aroon wotta boonoshi biiyemmona irite boono getaachemmoch Kafi uume daddaro Boongi Gebretsaadiq Shaawo hospitaaloon tookki mashaame dukko dukketone geta. Boono biiyemmona kaate hami aroocheena daawo boono danemmoch gijjee irito boonoshin bi gubboochaachemmoch ebikke gallaame mooyone. Kafi guudee iiwee beeree wulleno qemqemono waa ebi gophi mashoo bi waataachemmoch daabbo geddi ciinni beetno koteta aaco kaate no bobbi no ukkemmoch, hini agoberon bulla aachi agoberon dee bokshoona bi cucheemmi hinno bulli bekkiyoona gallaame shuuno shuuneene bammit xeeboshiyo mooyino halle beeto lamoche yeshano gata gata no kitaamiton gubbich ceekkemmi gaawe shiijjeero hallemmonone beet gaboona meeti ciinnimmi kuxino bulla deego boono geddi bee qoodooch ando bareeno deego imo qaawammino ebi doechino waa uumi amooch yaachi Kafi shiijjeeroochi mallooni and gaawuchano shuunaa beeto gata. Ebich deego ando woddi imo qaawihe shappe moon tacho qaawihe. Ebich gaawe daacho deewemmonone abeeton illa battime shuunooche no beeto. Qoppe bee hammemmonone shappe moonola itto shintook ibaaree bee ciinnimmi kuxinoochi beshi bee gogoona no hammemmi kaattone bee mugetone. Oogeet Kafi Televizhiine dabbechina'ot Kafi guudoosh danee beet doyee kexina'oche Boongi Bishaw Wolde Yohaannis 2nne daqqee doyee kexoocha katinoon kotet doyechina'on qeejji dojjee hinnon beeqimona no qannayiton ebiicha tocciton ciiroosh bedda baranon ittonoonna tunoyich oogicha gallataa bee diggeton diggo.